Khamenlok. Lai hi Jordan Phai hi. Lai sahlang a khu, lang a khu. Sahlang ina khu volunteer ho ka um jiu hi. Lai hi khosung hi tai. In hong kihal hi tan. In hong kijep sia hi tan. Lai mun hi ground mun ahi. Are. Lai khun. A khun upa khat in. Na tong in. Pi bol ham ma ke. Insung kivat theng. Ai nia vat theng le kilom e. Aga anai nge. Hepa ipi na bol tai mo? Acha. Kipam the eng hepa. Acha. Hepa ipi lunggel na nei a? Ginchat um le hel be a nang lai hin mun. Nani suh theng a. Nanum ham ale. Hung chen lut din ati ham? Alo le ipi lunggel na nei ham? Hepa hung o kha ve kihoulim ti lang hin. Hung to win. Na lal de hin sa hung sa e. Ni chu hiana boina. Tua hi. May tarik 3 a pana area he kan dalhak Ga khungai te diu pa. Na min ipi ha, na min ho introduction ti dam na. Self introduction nan bol thei dam? Jordan Phai a um na. Jordan Phai a Pa Pauthang. Head deacon na. Jordan Phai pastor ka hi. Ya chu April, May tarik 3 a kipat na hung kidalha hin. Meilhon in alo har sitan, ka in hi. Bananta bu um in na. Ka in bananta bu um in, tua hi. Inpi lang se sia har sai wai tan, tua hi. Avanga chu ka gel lai le, cha hi. In ka suh thinga, le tul ka vat thinga, tua hi. Tha chen ding tia hi, lunggel ka nei hin. Hiche a chu, IPP jong le, kei bon, ka tha chen thei ta ai le, ka tha chen di ta ai le, area mi te ho, haosa ho, houbung lamkai ho, minu mipa ho, Churachandpur langa um, ka sopi ho, Lenpu ahin, Seikugin ahin, Pakai ahin, le khulam hin, ya so ke diu, na mu diu ahin. Ai ti a le, khui ve ngo, in zu nu vin lang, hitin Pathen kisuh theng ho tin, houbung jong kisuh theng ho tin, chule Phatecha Pakai insung, i sim tup diu ti pa hi, ka deisah in, chule area, Songjang, Gobojang, Noilang, Aigiang, Phainom, Khopibung, Leikot, i bonchauva minu mipa ho. Hilang muna hi i kho i le tut kit diu, phatecha, i chen diu hi tuni, hiche video mangcha hi. Ka lim kan la a, area mipi te ho, avah vei, Kangpokpi langa um haosa ho, Lamka langa um haosa ho. Na bonchauva na hung khom diu, ka deina hi. I jen nam ti la haosa ho jong, tun jam hih uvin. I jam jam uva le i jam lih diu hi. Chule, hiche chu haosa khat na hina a, na lhang sung na mol sunga, na nei na gou na podoh a. Chate naote ho. Chule, hiche sunga pat hin la ho dinga na nei na gou na it na, na lhang sunga dinga na it le. Chuchu nanga dinga vangsetna khat hung hi dei jin. Lhang le mol, lhang le mol sunga haosa upa ho, Churachandpur lang hen lang Kangpokpi jong le. Pate haosa um jouse jong lungset tah in. Na gam hin jon uvin lang, na bol thei chan, na nei na gou chan, puro in lang. Hiche hi, i gam u huh tau te, ti pa hi tuna kin. Houbung sunga, Jordan Phai houbung sunga head deacon khat hina jong ahin. Chule Jordan Phai a um haosa pu chapa khat hina jong ahin. Hiche a chu, tipna ka hin nei u ahin. Tun jam jam leu hen. Bible chang khat ka sei leng, Jonah chu Pakai in a solna muna a che pon, Pakai in a tilkhouna muna a che pon, Tarshish lama a jam jeh in, Pakai in ngapin a oi sunga a vel in, vadung pama pung thet in a kijam tan ahi. Ahivang chu nang kinungle kit in, Nineveh khopi a che thotho uvin ahi. Hiche banga chu, nang jong hoilai muna building sang lang in mun chon lang gari choi jong na chun, achaina na kivuina ding na gam chu, Khamenlok area hi ding ahi jeh in, ahithei a le hiche. Pate hon lungset tah in, na gam na mol phat na nei sungin, hin kijut in nang khu le veng sem tau te, ti pa hi tuna.